ปะงายเตรียงดีนา เอิ้นนะดีนาการแพร่ระบาดของพยาธิอักเสบปอดจากเชื้อจุลโรคสายหนาวนานะ มาให้อุยดื้อโควิด-19. เอิ้นนะดีนานะ เยงกุ๊กบูดกุ๊กเตียงเนี่ย เติบกึกแต่ปะงายติด เซิ่มปะงายจีดบิลนะ ให้บรึมเบอร์สภาพการระบาดพยาธิโควิด-19 เกิดอีรวนให้ เซิ่มให้ดอตะนีตะไนส์นะ เตอะเยอะเตราะเยอะเติล เติบกึกแต่ผลสะท้อนเบอร์การพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของชาติให้นะ. เอิ้นนะ ให้แห้งอันการแพร่กระจายเชื้อนะ โกปะงายติดนะเตอะ ปรัดยิส โยอุยให้ติดเติบปะงายให้โกเซียน โยอุยเอิ้นจื้อเติบอักเติบนานะ เติบกึกดื้อเตยบลกบลายเบอะให้กากักบริเวณ โยอุยเบอะให้กะปินปัวนะ โยตึงนาให้ติดตามสุขภาพปะงายติดเชื้อพยาธิเอิ้นนะโควิด-19 นะเบอะซูส. เอิ้นนะนาเซเอรัฐบาลนะจันเติล มาอุยดื้อตึงไตเอิ้นนะกะโกกึกอะ นาเดยบัลไฮนะเตรียง เอิ้นนะกะเชื่อๆดีนานะ โกหัวข้ออันตึงนา ตึงไตให้กะดอปะงายติดโควิด ให้กักโตเบอร์ซูนะกะโกเริด เดยกลาตะบอให้นะ ดอดอติดโควิดเตอะ. อ้าว อลิมาบัลเฮอสะไอ วีนานะอสังเบอร์โฮงอนี่นานะอสังโลกูสนีเยอะยี่สิดิ เยอะจะนำไหนสังเบอร์บัลคิวหนาเบอร์ไงกึกอะตังบัลคิวหนาเชมาดอเลย. อาจิวดิลิส มะลิตังโฮงมอนะโกนอักอันนานโย ละตังนีนอเดอาจิวหนากึก. เชมากะจิวจันก่อนเตรก่อนรอสกึกอะยะ. เดอะดอรวันสลูบี อาจิวหนานะ นีนอเดอัลลาไมตึงนา ละอซอลบวรไมอันนะมาอุยลอรักแลกึก ปะงายอีติดโควิดนะ ตึงไตให้ติดตามสุขภาพ ให้ปินปัวสเบอร์ซูนะ เซิ่มให้ติดตามสุขภาพจิตใจปะงายติดนาย อซอลกะเอิ้นเตรียง. โจสางกึกเอิ้นเดอลาไมนะเตอเอ. มาอีบอยเตรกะกอนปะงายกูเบอร์สุกสลานากะดิมะกะลาคาดองดิกะไตแพงชิโยกึกอะ. มันสิเชื่อยางยีสเดออกอะนะ. เดออุยตะกึก คือแชร์ตัวเองกะลากึกไอ เยอะยีสอสังคำถามนีนมากึกเลอองเอ๋ย. เอิ้นเดอลาไมนาย มาตายโกสปะงายติดโควิดเบอะกล้าให้นะ เซิ่มให้ฮักษาเบอะซูบลอให้นาย ให้โกป้องกันสมาชิกเบอะกล้าสนะ ตึงไตดื้อเตอเอ ตึงไตอีให้กะดอย. โอ้ มันนาอยู่ยากเดกันเอ คือกะมาจื้อออนะอซอลตึงนานาอุยดื้อ มาปะงายติดโควิดสร้างเสียการเดอฮักษาเบอร์ซูสะกะ เซเอเดอสุขภาพให้แข็งแรง เซโยโกพยาธิ เอิ้นนะเยอะอันนะกะเซเอพยาธิเบาหวาน พยาธิไข่หลังทรุดโทรม อายุอันนะกะอยู่บิ่งหา 60 จะนำมากะ มาตาสร้างให้เตออยู่โควิดเบอร์ปลมบ่จักให้ยากะ อาการนั้นอยู่เยอะอยู่ อยู่เกิดทออยู่โกอาการหนักอยู่อันเดอให้โกเบอร์ซู เซเอกะให้โกเบอร์ซูกะโกห้องให้เอิ้นให้โกห้องเดเอชะเด. อันนี้โดยบัลเฮอกูประไฮโจนคือให้กูเบิร์ชเอส มาตาห้องมาตาก็กูบาร์ปะงายสะโดยห้องคือกะติเห็น โดยให้กูให้ฮักษาระยะห่างหันบาด 2 มิดแต่โจให้กูเบิร์ชเนาะกะโดยให้กูอยู่เติลโดยให้กูเบอร์ซูสิ. อันนั้นยังยัง อซอลกะเอิ้นเตรียงอันยัง. คือกะซอลกะเอิ้นตะกึกออ มาตาปะงายอียี่ยี่สะกะโดยให้กะซวยเรืออันตึงนานะ ให้พยายามให้กูกะห่างอันตะบัลให้อยู่กูดิซีซีดบัลให้อยู่กูอีบริเวณปะงายติดโควิดกึก ตังอุยตะกึกกะเดือให้ใส่กะเลอัดตะนอมอัดมูตลอดเซิมเนี่ย ให้อยู่บืดเดะแน่ๆ สร้างอันนะเอิ้นบืดดัก อีอุยเป็นถ้วยบวงแน่ กะให้ชาให้ช่องสะให้โยให้ชาโคบุ พาหนะอันอักอันหนาแน่กันปะงายติดโควิดอะเดืออันโดดีเอสเดอันนะอันให้กูบ่ฮ้อง อันให้ปะงายติดตามให้จันเอิ้นกะกะสิให้กะให้ดอกกะเจโยจนาให้เกะบ่วาดวาดตึบเอิ้นเดืออันจอกดีเอส สร้างอันจอกเดืออันราวอันเกะจุดเดือกะให้กะจอกกะเดือให้ราวตีราวจะก็ราวตีราวเนสกะสะอาดในจุดเด. มาตึงกึกกะ ปะงายจันจรอ ปะงายติดโควิดนะกะ เตยกักโตสิเชอ. ตะกึกนี่ เดะมาให้ปะงายจันเอิ้นปะงายติดโควิดอะเดินเดะซีหนึ่งเดียให้อะ ตังกึกกันเดือให้กวาดเดือ นาเปยไงเฮาเดือปวนไงหันเดือให้กวาดขอรึ เดือให้เดือติดตามอึสมาเตือให้ติดว่ากะเดือให้โดยเงียบลมสีตึบเอิ้นคือมันมาตั้งอยู่ติดอะกะเดือให้กักตัวตึงเอิ้นคือกะจะให้จันเดือให้เดือปลอดภัยอันเดืออยากไง กึกแช่ดื้อเตอเอ ให้ดอเริดนะ เดยกลาตะบอให้นา เดอะดอติดโควิดตึบปะงายติดกึกเอ. กึกโกเยอะยี่เอ็นเดะ นาตึงนานเตยเซเอ็นเดยหลีกเลี่ยง อันเดยอันก้อน อันสติหากะโยหะโกซีดเอิ้น เพราะอันก้อนอันสติหาเดือกะอันติดเชื้อง่ายเดือกะบัลเฮอกะ สร้างกึกกะเดยอู้กุปะงายเอิ้นเบอร์ให้กูบ่ครอบครัวกะหันเบอร์ให้ใส่กะเลให้อัดตะนอม ให้อัดมูตลอดเซิมนี่เด. มะโกปะงายเบอะกลาตะบอให้นาติดโควิดอะ ตึงเออลิอากะบูดให้นาอุยดืดนาโกปัญหาเรื่องให้เดยห้องน้ำนะก็พระดื้อจ่อย. จะดะยิง เพราะว่าดีนานะบ่บูดให้นะเรื่องห้องน้ำมาค่ะเตส่วนหลายก็ซีซีเอชห้องน้ำให้คือดูดูยี่สิติ. มะตึงกึกตึงไตให้กะดอย. ทางคือกันโกทางออกสิชะตึงนานาอุย มาตาปัญหาเรื่องห้องน้ำคือกะกะ. โยอันเดือหันเดให้เดยเดเอห้องน้ำปะงายอีเดห้องน้ำปะงายอยู่อีอันเดยเดเอ็ดมาตาโกเซคือกะจากการเดือให้ใส่ตึงนานะ. ดิมเบอร์นะก่อนให้กะใส่ห้องดักอากะเดือกันเดยให้ปะงายอยู่อีเอ็ดนะใส่ลอร. กะมาตาให้ใส่สร้างสิจะอันเดือให้ปะงายเอิ้นปะงายอีอักเดืออันตวดจันโรยเซิม. สร้างอันตวดเดืออันราวไอ้กะสะอาด. อันใส่ยาฆ่าเชื้อเอาสร้างกึกเดืออันราวตีราวจะกองเบอร์ดักกะสะอาดอยู่ราวเบอร์สบู่เบอร์เจลเนไลเนดอนฮะ. Amo hon yang mak kek de a ka sol ke nin a nin a do triang te. Na alam te. Asang an ui but hai to to an pangai chu tep thai je ji sti asang an ui an do wiak but hai ya kai. De che yo. Sang kek an ui ko kon roh mai se cha chu tep thai kek. Tep tai me sang, yo ko de kenui ne a. Ko but riang hai nai tawang a chiu. Ma ui de nyak but an tem tem, de di na an chu siang. De ayo sang an ui ko khau tit COVID. Ma tit saka u. Yo muh pheng ne ak ko hong ak ka de ma triang. La but hai na dok pro ji o ke. Ma yo ka ma lok chan. Ma ke ka se na ak ko ui na. Chada pangai be kela tabo hai tit COVID na hai ko be sus na. Teng tai de te hai ka doi. Ko je ji en le. Teng along ui ak ne. Guh pangai en na samkhan nan de hai sai kele at pak at dang sakai. Sang kek kan de sang ga hai pet mata hai pet gatel hai yo pet ha sai. Hai nyek oga le iat ne cho de hai pet ti kebu. Bon an de pet ak ai. Sang amo hoi. Engka song sia kap pangai ha na bai teng tai. Nan teng nan ui ma pangai tit COVID ana ha ko sia COVID de. Sia ak de an ko pra dak muh dak tanom hai ti ko. Ko de an chiu pra tem rum akat tak an ui tang ke ga ga hai chiu mata ga hai chiu ha ak ha na kan pu chun de hai ke hai sai kele. Kele hai at tanom at muh saka talot semen chu de yu tit hai tu e. Nyo de tit sa ji sdi. Ma ke katai duny en koi. Enah duny kek ai muh ke e ke duny ຕາມສະພາບແວດລ້ອມ ni. Enah samkhan na de hai pongkan si cha. Ka matai sang si hai sai kele enah an hai pat tanom pat muh sa ya ka de hai pet teng an phet ne nam an de hai pet bo thung yang. Sang hai pet ke de hai tret oi thung yang ke gatel ne chu hai pet te te. Mata ga hai ke ngok ne sa ka chu hai tis na hai kat o tanom es. Sang kek chu hai rau tis be gel lang me be gel ki ne don hai rau be sebu ne don ma yo ko sebu hai rau be dak hai ka duny hen lai ne don ha. Tuh ha. De yo ne do de yo we ka de istit. Ma hai tit COVID ma la yo tiang hai le chit saka. Sang kek te. Tua tuas hai ka don ak na na di hai pin puan usna. Duit nha mi ui na. Ma pangai tuang ega an sang teke kadlo keket ruan was mende. Pe hai sot or sha shong sne. Tuk tang tiang teng tai hai rau sej teng kek cha. Ali. Kena hai kado khuam saat boliven ak kai ui. Tuk tang tiang ne kan be hai mian ka she ni, gatel ni. Sang kek de ui du kon lai kon hong nam ne hai na ka hai. Hai rau rim be rim brang chin dui lap kek hai sit ja oi. Madina na kon ja an khai ma ane khai hai sol te phung mo khai chok hai sit lai ne don ha. Rim brang rim brang chin dui hai sit hai tham khuam saat sabon ak. Sang kek ko hai rau ti us te hai rau be sebu be fep lai ne do ha ma iku fep ku sebu hai rau be gel lai ne don ha. Ma COVID na ko te teng na ka. Hai kadang pangai de ko be sublo hai don ak do na ka. Yo bait al tengke. Yo gele. Yo jis asang ka kon keleh gele. Machan ui ke ka. Ma teng kek ai ka ko sbu hung mo na. Chada hai ka mai ke ge. Oh nyeng bal hai gu pangai. Doi lakkan kan hai kak tua champen hai nyek bal tup sangkhom. Tup oh nyeng taya kala tabo na hai ຈຳກັດໃນຂອບເຂດການດຳລົງຊີວິດ rim be rim brang aka ko ngeuan khai ko khuam saduak kan aka hom harel bang pangai ka hai ko besu na je pangai sde. Na tang ke ke cho de dina na ko banha je ji spe sangkhom hai na an la an ui teng na. Ma ko pangai be khop khua hai ko pangai tit COVID a cho hai. Ka hai ka kak tua boliven na hek sa besu sa ka hai do teng tai de. Sang kek cho oh nyeng bal hai triang bot sonthana na nyar bi nyar tut na cho oh nyeng bal hai cho hai muh ko khuam hu khuam samat ko khuam hu hai te. De mata hai ko besu sa ka hai ka do teng tai de. Cho de chada cho oh nyeng bal hai triang hai te. De wil. Hai ko besu sna. Ma hai yo trok be plom chak hai ya. Yo wek trok be plom chak bak de ka hai. Ena ອົງການແຄນານາຊາດປະຈຳ be ສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ. En cek ka hai na.